ناظرین السلام علیکم۔ جی ناظرین السلام علیکم۔ مئے پجیا وختا موجود ہیں شہ ہر دل عزیز بلوچانی بلوچ، مئے دلانی دھڑکن سردار لال خان بزدار صاحب اے وختا مئے پجیا موجود ہیں، مئے درمیان آ رہے ہیں۔ شاہ اے وختا ویڈیو آفتی چماں گندگے تھی اور نی شر میلوں سردار لال خان بزدار صاحب۔ جی سردار لال خان صاحب السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ معززین پاکستانیاں دوستاں، شر کلاں گندوخاں، سنوخاں، گوشوخاں، ویلکم ہے۔ ما شے منت واروں، شا ویڈیواں خیال ہے۔ ما کوئٹہ دورہ اکتا، آہی نیما بازیں بلوچا، بازیں سنگتاں خوشی کتا اور مئے دعوت کتا، پروگرام دات گوتش، بازیں دنیا تنقید کتگوں، لیکن کور دیما گریگ زوال ہیں۔ شاہی چیزی ء صحیح چینی ء گوں ما جانا محبت ہیں۔ ما روں اودا کستیں ہر گیں کمپنی ء کم ما ویلکم گوں۔ مئے نام ہے محبت آل پاکستان۔ دل نے ما میگا کوئی کوٹ چین ہے۔ ماش کوئٹہ آت کو تو شوا پوچھتگوں ماشاءاللہ، ہائی کورٹ ہے، فیض اللہ بزدار صاحب ہے، معروف مشہوریں آدمی ہے۔ اور لائفانی چکا، پروگرامانی، اے مئے خوش قسمتی ہیں، سردار لال خان مئے پجیا موجود ہیں۔ سردار لال خان صاحب، ما ترا شے سوال ہے پول کنگ چاہاں۔ جی۔ کلیں سنگت تو مے گال ورا کنگوں۔ اور سردار لال خان صاحب، سنگت شگوں کہ سردار لال خان صاحب اودا کوئٹہ اش تو زالکر پجی اشی فوٹو اتکوں اور نشتگا بھی تو دریس جتگوں تی اے بریں کر ایکتے۔ کیا اے تئی حق نہ کہ محبت کنو کہ تو کسا کوئی دست چین لائے تو، کسا کوئی شے چین گوستے؟ جی، جی۔ کسا تے پجیا ویڈیو جوڑنی، فوٹو جوڑنی، جاں شیر افضل مروت پجیت جوڑ گئے، جاں عمران خان پجیت جوڑ گئے، عمران خان میرا زا جنا ڈاک ہے۔ جی، بالکل۔ میرا زا سردار لال خان جنت تراش جی، محبت ہیں۔ جی۔ نی سنگتاں تو ایشی جواب دے، چے ایشاں اعتراض تو، ایشانی اعتراض جڑی یا چن جڑی؟ فیض صاحب، جلنے والے کو جلنے دو۔ ٹھیک ہے نا؟ باقی مئے سرعام محبت ہیں۔ دنیا مناگے مائے لکھنی، نہ محبت کتا، نہ لکھنی کسیا ویڈیو جوڑے تھے، اک جوڑے تھے، آیا کھلا کچاریا، کھلا محفلا، کھلا میدان چکا۔ او ضعیفہ بھی، مردے بھی، چکے بھی، مئے کو آ محبت ہیں۔ اللہ دل نیما مئے کوئی دل نیما برے۔ اللہ گواہ روشگانی ماہ ہے، کو روشگا دوئیں مڑ ما نشتو، اے گالورا کنگوں، مئے محبت ہیں۔ ہر گن ایک مناگیں، گو ما پیارا کو محبتا سیلفیا جوڑنگیں، ویڈیوا جوڑنگیں، اور مئے پجی والا سنگت ویڈیوا جوڑے تو تھر تو آں شیئر کنگوں فتی فیس بکا، ٹک ٹاکا۔ یعنی محبت ہیں۔ جی، یعنی محبت ہیں۔ اور، اچھا، سردار لال خان، محبتا آخرا، جیاں خیال دست ہیں۔ آخرا کوئٹہ شاشتگے قاسم جیسوی صاحب، عصمت بزدار صاحب، باقی دوست صاحبان، کلاں ترا ویلکم تو، تو آنی کوئی شکریہ ادا کنئے، کوئی آنی واسطہ کوئی لفظ ما بکن۔ سائیں کوئٹہ بلوچستان ہے، بلوچانی ما کلانی منت واراں، باقی آ پروٹوکول قاسم بزدارا اور شوبیدار عصمت مٹوانی آ کو برادری آ داتا، آنی ما زندگی آ منت واروں، اللہ آں سلامت کھاں۔ بلوچ کل کٹھا کتو، پروگرام، دول، دعوت، روش آتما، روش گو ما وفت گاتو، بیگا گڑا جشن و جشن و شفا دے، زندہ باد۔ دو دو آ صاحب دے، سہ آ دے، چیار تک آ ما ہدے ما اور محفل و کمپنی و جی مشغول آ۔ ناظرین، آخری الفاظاں کو سردار لال خان بزدار زندہ زندہ باد۔ میں جند سے آکڑا پھر بھی سے کل نہ سنگتانی یادی تات پچارا۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، فیض اللہ بزدار ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، سپریم کورٹ زندہ باد۔ جیے بھٹو۔